ओ लग्गी, जोहार, मन्नेमा सेक्का। दोस्तों, 13 फरवरी 2022 को कुँड़ुख़ वर्ल्ड का वीडियो कॉन्फ्रेंस हुआ था। उसका विषय था उराँव समुदाय में गैर जातीय विवाह में इजाफा, कारण, दुष्परिणाम और निदान। इस विषय पर काफी लंबा चर्चा हुई। बहुत सारे लोग, पूरे इंडिया से लोग आए थे, अलग-अलग राज्यों से लोग आए थे और अपना-अपना विचार रखे। और यह लगातार 3 बजे तक, 1 बजे से लेकर 3 बजे तक लोग अपना विचार रखते गए। और इस बीच में कितने लोग आए और कितने लोग गए, और मैं समझता हूँ करीब करीब 40-50 लोग अपना विचार रखे। तो वीडियो थोड़ा लंबा है और बहुत ज्वलंत मुद्दा पर बात की गई है, चर्चा की गई है। आप लोग पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, तो यह वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। बहुत ही जाने माने और पढ़े लिखे और युवा और महिलाएं भी इसमें अपना विचार व्यक्त किए हैं। तो आइए देखते हैं कुँड़ुख़ वर्ल्ड वीडियो कॉन्फ्रेंस का यह वीडियो रिकॉर्डिंग। ओ लग्गी, नमस्कार, जक्को कुँड़ख़ारिन, एते के छन्ती पूरा दुनिया ती बरचकर अदर, ओर्मारिन एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल के कॉन्फ्रेंस नू परिछादन। और इन्ना नमा गे कछनखरना रई उराँव समुदाय में गैर जातीय विवाह में इजाफा, कारण, दुष्परिणाम और निदान। बअना के माने कि उराँव समुदाय नू इन्नेला ढेर बग्गे जोंख़र पेल्लर नन जाति ही आलर गने बेंजरआ लगनर। और ईद एन्देर कारण है कि एन्ने बेंजरना के एन्देर कारण रई और इत्रु एन्देर नमा गे प्रभाव पड़ारओ नम्है समाज नू या आर बेंजरऊ आलर नू दुष्परिणाम एन्देर मनो। और ई दुष्परिणाम गुट्ठी ती या तो गैर जाति आलर ती बेंजरना ती नाम एकासे इदिन निदान नना ओंगोत, कम जुक्की नना ओंगोत। इबड़ा पत्त नू कछनखरना रई, और ई बहुत महत्वपूर्ण विषय रई, और नम्है ई कछनखरना पूरा दुनिया नू आलर एरोर, और अन्ने आलर, ने जे कि ई गैर जाति आलर तरा अट्रैक्शन मन्नर और बेंजरना की तरा मुड़ियारनर, आर गे ओन्टा सीख अख़रआ ओंगो कि हाँ, एम्है सीनियर आलर, मुद्धा आलर और लूरगर आलर एन्ने एन्ने तिंगा बाचका रहचर, तो आर गही जियन ओन्टा काला ओंगो मैसेज का, हाँ, ई डहरे नू काना ती एन्ने मनी बअर की। तो नमा गे एकदम बहुत बढ़िया संगे ई ज्वलंत मुद्दन कछनखरना रई और तेंगना रई आलर मुन्द बारे। तो लगे नाम शुरू ननोत और निकोलस पन्नासिन, रायपुर ती हिकदस, आसिन एन नेवता चिअदन। मुन्द नू। और नाम कोशिश ननोत चाँड़े से चाँड़े मुन्द नना की। बग्गे बेड़ा गुट्ठी अमके होआ। ओ लग्गी। ओ लग्गी। एन रायपुर ती बआलदन। हाँ, तो बहुत मौका चिच्चके, बहुत बहुत धन्यवाद। एंग्है बअना एतरेम रई, ऑब्जर्वेशन एतरेम रई कि नम्है कुक्कोर चाहे कुकेर दिगर समाज ती आर बेंजरनर चाहे रिश्ता बढ़ाबअनर। अन्नु नम्है सामाजिक परंपरा निर्वाहन में बहुत डिस्टर्बेंस मनी। कुँड़ुख़ जोंख़र गे जो निष्ठापूर्ण इजना चाहिए, एकअम पक्ष ती हूँ, चाहे सामाजिक संरचना नू एकना ही रओ, चाहे बाहरी दुनिया नू हूँ थोड़ा डिसिप्लिन ती रअना मनी। आद कुँड़ुख़ समाज ता कुक्कोर अपेक्षा दूसरा समाज ता कुक्कोर ज्यादा निष्ठा में रअनर। अगर धर्म मन्नर होले बड़ा ईमानदारी धर्म मन्नर, और दूसरा सांसारिक काम ननर होले हूँ मर्यादा नू रअनर। नम्है कुँड़ख़र, नम्है संस्कृति ही आड़ नू कटिक अदिन पोल्लनर एकजुटता या स्थायी रूप से चलरआ गे। तो ईद इथरी कमजोरी, मतलब कहना चाहिए चारित्रिक स्थायित्व मा इथरी। आंगे ती शायद जो दूसरा समाज ही प्रति आर अट्रैक्ट मन्नर, ईद ओन्टे कारण ख़क्खदन। और दूसरा व्यक्तिगत एरदन होले लग्गी कि शायद हम ही लोग सांस्कारिक रूप से ईमानदार नहीं है। तो एतरेम ख़क्खदन भैया, और एतरेम बाबेदन। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे, इन्दा, बहुत कीमती विचार चिच्चके। एन बग्गे मल बओन और कुलदीप भइयोसिन मेख़दन भोपाल ती। कुलदीप तिग्गा भाई। ओ लग्गी होरमारिन, इन्ना ता जको पहियारिन, इन्ना ता पैत नू जे पैत चिच्चका रई कि उराँव समुदाय में गैर जातीय विवाह, इसके बारे में मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि इसका कारण क्या होता है। एक तो पन्ना जी ने अक्कुन किम तिंगियस पन्नस का नैतिकता और का ओन्टे चरित्र। इदिन रिपीट नना मा बेद्दोन, ईद ओन्टे कोहाँ कारण हके, बहुत कोहाँ कारण हके। ईद एन्दरा गे बरई नैतिक कारण, अदी ही एन तेंगोन कि आयो बाबार और नम्है युवक युवतीर और ई नम्है कुक्को कुकेर संगियर, आज पियर ग्रुप रई। इबड़ा नू तीनों नू सही रिश्ता मल्ला, हेल्दी रिलेशनशिप मल्ला। ईद ओन्टे पहला कारण हके। और ओन्टे कारण हके अक्कुन एका लेखे पढ़ा लिखआनर जक्कोर, कुक्कोर और कुकेर हूँ, एन दुयोरिन सपोर्ट नन्दन, लेकिन बग्गे नमा गे कुकेर गे समझदार मन्ना रई, एका लेखे पढ़ा लिखआनर, नौकरी ख़क्खा लगनर, और मल ख़क्खनर और नौकरी लोभिन बेंजरा लगनर, होले दुयो तरती सोचनर ई कुक्कोस गे हूँ, कुकेर गे हूँ कि जे कदम उठाबअनर जायज हके का मल्ली। और भविष्य पीढ़ी नू आर ही दूरदर्शिता ओन्टे सही सोच रई का मल्ली कि तम्है परिवारन एका परवरिश नू आर संस्कार चिओर, नेग नेगचार निभाबओर। ईद ओन्टे बहुत कोहाँ क्वेश्चन ओन्टे हके, ओन्टे सवाल खड़ा ननी सन कि जब गैर विवाह नन्दत, जाति विवाह नन्दत, होले जब अपन यदि कुके रई या तो कुक्कोस रअदस, होले तम्है एड़पा नुम कटिक झाँकोर की एरोर कि तम्है एड़पा नुम आयो बाबार संगे और भाई बहनर संगे और अड़ोस पड़ोस संगे और पद्दा नू रिश्ता एका लेखे रई। और यदि आर ही चरित्र अच्छा मल्ला, एड़पा नू सही संबंध मल्ला, पद्दा नू सही संबंध मल्ला, या तो एसन नौकरी पेशा ननर असन सही संबंध मल्ला, या तो बैंक नू दुयो जन काम ननर, या तो लव मैरिज मना ली। इबड़ा गुट्ठी ओन्टे खास कारण हके, आर गे पतल बैकग्राउंड आर गे दुयो कुक्को कुके तरता अच्छा से मनना चाहिए। और आयो बाबार ही सलाह होअर की, सलाहकार ही मार्गदर्शन नू, और अन्ने बुजुर्ग आलर रअनर, या तो एल्डर्स आलर रअनर, आर ही सलाह होअर की, सही निर्णय होअर की आगे कदम बढ़ाबअना रई। पाही गे, लोटा अम्मो गे और बेंजा गे। ईद ओन्टे कारण। तो नमा गे मल लोभरना रई एन्दरा अम्म हूँ कारण। दुयो तरती पान पानो। उरांव संस्कृति, रीति रिवाज और नम्है नेग नेगचार इदिन सही तरी से एड़पा नू मल निभाबअना रई। ईद ओन्टे कारण। माता पिता की अवहेलना नन्ना ईद ओन्टे कुक्को कुक्केर ही बहुत कोहाँ खामी हके। और प्रेम विवाह नन्ना ईद ओन्टे प्रचलन मंजा केरा। ईद ओन्टे कारण हके गैर जातीय विवाह नन्ना ही। और मार्गदर्शन, जे सुरुनुम तिंकन, पच्चो पचगिर ही, आयो बाबार ही, और सलाहकार आलर ही, और पद्दा ता जे स्यानर रअनर आर ही, अवहेलना नन्ना। दूरदर्शिता ही कमी रई, और भविष्य पीढ़ी गे ईर ही सही सोच मल्ला। भले भी ईर पढ़चर लिखचर, लेकिन निर्णय होअना नू ईर बहुत कमजोर रअनर। इदिम ओन्टे आरिन गैर जातीय विवाह तरा होई। और कन्ट ओन्टे कारण रई, ओन्टे ईर बहुत ही संवेदनात्मक रूप ती तम्है जिंदगिन एन्नेम खेल खेल नू, हँसी मजाक नू, प्रेम विवाह तरा होअनर कानर। ओन्टे इमोशनल लाइफ उज्जनर और प्रेम नू फँसरनर कानर। माया जाल नू मोहरनर की बेंजरनर, ख़ोख़ा पछतारनर कि सही निर्णय ताम होआ पोल्लर। आलर ही सलाह मल होअर की। और सही संगियर ही ओन्टे कमी मनी आर गे, ओन्टे माहौल मल्ला, एसन रअनर असन। छोटे तिन, या तो एड़पा पाली नू, या तो तम्है अड़ोस पड़ोस नू, या तो एसन उज्जा लगनर, बिज्जा लगनर, अड्डा नू। अन्ने मन्ती कुक्कोर और कुकेर ही स्वास्थ्य, मतलब कि जैसे बेंजरा हूँ काला लगनर, या तो एन्ने संगी दोस्ती हूँ रई, या तो क्लासमेट रअनर, भले आर ही हेल्दी संबंध मल्ला, हेल्दी बिहेवियर मल्ला। ईद ओन्टे लखना ही, ओन्टे लखा ओंगदत नाम। एक एन्देरगे गैर जातीय विवाह तरा कानर। अन्ने मन्ती परिवार नू ओर्मर संगे अच्छा व्यवहार नन्नर का मल नन्नर। इदिन ओन्टे चेक नन्ना ही कत्था आदी। मलता होले इबड़ा जक्को आर ही नैतिक पतन तरा होई कादी। ईद ओन्टे ई बग्गेन कारण तिंकन जे एंग्है ख्याल ती एन जे उजर नन्दन। और इदी दुष्परिणाम एन्देरा मनी, ओन्टे गा परिवार विघटन मनी, विवाह विच्छेद मनी, मानसिक तनाव नू उज्जनर, दबाव नू उज्जनर, और लड़ाई झगड़ा मनी, परिवार ही सदस्य ही भविष्य सही ईर संस्कार चिआ पोल्लनर, तम्है ख़द्द ख़र्रर गे, तम्है भविष्य पीढ़ी गे, इबड़ा गुट्ठी बहुत कोहाँ समस्या पैदा ननी चिई। और इदी गे निदान, मतलब कि इबड़ा गुट्ठिन जक्कुन अख़ोत होले निदान नाम ओथरा ओंगदत। या तो आर गे, जैसे बेंजनर चुंजनर, जैसे क्रिश्चियन आलर हूँ, सैकड़र गुट्ठी, 14 रोज ही, 15 रोज ही, 3 रोज ही, बेंजा ती आगे उपवास नन्नर गे सिखाबअनर, अलग-अलग शहर नू। अलग-अलग जीवन, डॉक्टर एकालेखे जीवन उज्जनर, जिंदगी उज्जनर, और स्टूडेंट लाइफ एकालेखे रई, अन्नेम अलग-अलग पेशा ता आलर एकालेखे उज्जनर। अदी जको आरिन ओंगोनुम सोंपनर चिनर, एकदम थोपनर चिनर, आर गे गा बहुत भारी मनी काली। इबड़ा गुट्ठी बहुत एकालेखे जवान मना रअनर, एकालेखे जे नम्है धुमकुड़िया रई, आ बेड़ा नू सिखरआ लगियर पद्दा तरा, से लेखे में शहर तरा हूँ, पद्दा तरा हूँ, एकालेखे जवान कुक्को कुक्केर मंजर, अन्नेम आर गे ओन्टे युवा सलाहकार, ओरोत या दुई जन पद्दा गंडा नू मन्ना चाहिए, या तो एसन कॉलोनी नू रअनर असन मन्ना चाहिए, या तो पारिश नू मन्ना चाहिए, या तो एकाल खोंड़हा नू मन्ना चाहिए, एसन नाम आलर संगे आल जुड़ करना। इदिन एन बआ बेद्दन, ताकि आर गे सही मार्गदर्शन ख़क्खरआ ओंगो, और आर एक ओन्टे सही कदम, और ओन्टे सही राह एरा ओंगोर, और नम्है संस्कारन धरओर की आगे बढ़ओर होले आर ही जिंदगी बहुत ही खुशहाल होई। एतने बआ बेद्दन इन्ना। बहुत बहुत धन्यवाद तिग्गा साहब। और एन एक ई तेर मेनुम बआ बेद्दन का कुक्को कुक्के गही जब बेंजा मनी तो दो परिवार गही हूँ ओन्टा रिश्ता बनी। और दोनों परिवार की रिश्ता बहुत दव कुना रहना चाहिए। और अगर नाम गैर जातीय विवाह तरा कादत या पेल्लर जोंख़र कानर, होले ओन्टा रिश्ता, पारिवारिक संबंध नू थोड़ा सा दिक्कत मनी काली, आपस नू ओक्कना इलना और बहुत सारा रीति रिवाज, संस्कृति गुट्ठी मेल मल मुखी, अन्ने चड्डे ती दिक्कत मनी। और गैर जाति नू अगर कुक्कोस अगर कुकेन अगर मान जाए पसंद नन्दस अपन कुँड़ुख़ कुकेन और होदस कादस, होले आस गही समाज ता आलर, आस गही एड़पा ता आलर, अदिन एक्सेप्ट मल नन्नर। और जिंदगी भर, कई बार एन्ने मनी कि अदिगे ठोकर मोख़ना मनी, ताना मोख़ना पड़ारई, और आर ती तिरस्कार सहना पड़ारई। एन्ने किसिम गही मनी, तो औंगे ना बेंजरना ती पहले कुक्को कुकेर गही ये सब चीजन सोचना चाहिए। बग्गे मल बओन और आगे मेख़दन ओन्टा मेरी कुजूर एथरआ लगी, मेरी कुजूर बइन तरती हूँ नाम मेनोत, मेरी कुजूर। निंग्है माइक्रोफोन अनम्यूट ननके, अगर निकी मा कुँड़ुख़ बलदर तो हिंदी ती हूँ बआ ओंगदर, अपन विचार उइया ओंगदर। Hello. हाँ, हेलो। Hello. अच्छा, आप भाई है? हाँ, ओ लग्गी, ओ लग्गी। अच्छा, नी भाई हिकदय, सोचकन कि बहिन हिकदन। ना, एन मेरी कुजूर गही हस्बैंड हिकदन, अदी फोननुम यूज नन्दन। अच्छा, अच्छा, एकस्ते बाल दे भइयो। हेलो। हाँ, एकस्ते बालदय? एन असम ते, असम। अच्छा, बहुत बहुत स्वागत रई, परिछदन निंगन, हाँ। निंग्है विचार उइके। असम, बढ़िया लग्गिया निंगन, बहुत दिन से, बहुत उल आगे से भेंटारओन बोल के, वीडियो कॉल नू भेंटारकन। धन्यवाद, हेलो। धन्यवाद। हाँ, धन्यवाद, मेंदरआ लगी। हाँ, तो ए प्रोग्राम नू प्राय, मने, पार्टिसिपेट नंदन ए प्रोग्राम नू। हाँ, तो हेलो। ठीक रई, ठीक रई, अक्कु इबड़ा कत्थन नाम, नम्है निंग्है बीच ता कत्थन मल कछनखरओत, मुद्दा नू कालोत, मुद्दा नू। हाँ, हाँ, ठीक है। हाँ। नम्है विषय जे रई अदिन अख़ालदय मला? न, अक्कुन इन्ना कछनखरना की जे विषय रई, अदिन अख़ालदय? हाँ, बल्लादन। हाँ, तो नमा गे कछनखरना की, कि नमा कुँड़ुख़र मझी नू नन्ना जातियर, यानी खट्टरिन बेंजरना की परंपरा ओन्टा तेंगबचकी रई, काफी पद्दा खेप्पा गुट्ठी नू, शहरे नू एथरआ लगी कि नमा कुँड़ुख़र नन्ना जातियर गने बेंजरआ लगनर। तो इदी गही एन्देर कारण रई? और अगर एन्ने बेंजरना ती दुष्परिणाम एन्देर मनी, मने अदी गही मलदव इफेक्ट एन्देर पड़ारई, और अदिन नाम ई जे मलदव ओन्टा परंपरा कोरआ लगी, दुष्परिणाम जे ख़क्खरआ लगी, अत्तुन नाम एकासे बछरआ ओंगोत, ई पत्त नू नीन थोड़ा सा तेंगके। ना, नम्है कुँड़ुख़र, मने कुँड़ुख़र ही मझी नू बेंजरना ती मन्ना लगे। नन्ना जाति होले घनी मनी, एड़पा नू अशांति मनी, ख़ोख़ा कजिया झगड़ा मनी। तो कुँड़ुख़र कुँड़ुख़र ही ओन्टा बहुत बढ़िया मनी जाने। हाँ, बहुत बढ़िया। तो, हाँ। मने निंग्है बअना रई कि पेल्लर जोंख़र गे नीकी भी बेंजा कुँड़ुख़र नू मझी नू मन्ना चाहिए, गैर जातिर नू मल मन्ना चाहिए। हाँ, हाँ। तो हाँ, जुदी, हेलो, नम्है कुँड़ुख़र छोकरा जुदी नन्ना पेल्लो, नन्ना जाए, हन्नी खट्टा ठीक होले नम्है कुँड़ुख़ पेल्लो ने हो। हाँ ना? हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, सही कत्था बआ लगदय, एन्ने हूँ मना लगी कि नम्है जोंख़र ख़द्दर नन्ना, दूसरा जाति गही पेल्लारिन ओन्दरआ लगनर, और एन्ने ती एन्देर मना लगी कि नम्है गुसन मझी नू बहुत बग्गे जवान पेल्लर गुट्ठी रअनर, जवान रअनर, और आर की बेंजा गुट्ठी पोल्ला मना लगी, तो आरिन, आर की ओन्टा हक मइर मुखी, अगर नन्ना जाइतर गही पेल्लोन ओन्दरदय, होले समाज गे का नुकसान अत्ता मल्ला, लेकिन ओन्टा कुँड़ुख़ पेल्लो की ओन्टा हक आद जे है ना, ओन्टा अदी गही नुकसान मनी। तो बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे, हाँ। अक्कु, इवरम भइयो और निंगा तरा ख़ोख़ा किर्रोन, आईटेल A44 एयर एन्ने आईडी गे अलगी, माइक अनम्यूट ननके और इन्ना ता जे विषय रई अदी गही बारे में बाके। हाँ, एकस्ते बरालदय, परिचय हूँ ठीक है। हाँ, होरमा पहियारिन ओलग्गी, एन बआलदन कि लोहरदगा जिला झारखंड ती बआलदन, उल्टी पद्दा। हाँ, अच्छा, निंग्है नामे तेंगके भइयो। नामे नीरज उराँव। हाँ, नीरज भाई, इन्ना ता विषय नू नीन सीधे काम, कुचा, इन्ना ता विषय ही पत्त नू। इन्नेला पेल्लर जोंख़र कहे कि नन्ना जातियारिन ओन्दरनर, मंखनर, और एम्है पेल्लर हूँ नन्ना जातियर गुसन कानर। ई मल सोचनर कि नन्ना जातियर गुसन कालोन तो एंग्है आयो बबस गने भेंट मनो का मा मनो, इदिन मा सोचनर। और जोंख़र हूँ कि दूसर पेल्लारिन ओन्दरनर, अपन आलारिन ओन्दरअम मा ओन्दरनर। और खास करके एन्ने ला बेंजा चुंजा नू मनी कि अगर एंगा नेता ख़क्खरा तो एन हूँ चइल कालोन 10 गो आलारिन लेके। तो एन्ने नू दूसरा दूसरा आलर गुसन हूँ कानर, कहे कि एंगा गुसन बिल्ली खंडिया केरा, तेल बाहरी उरखालदन। अच्छा, धन्यवाद, धन्यवाद भइयो, बरचकय, धन्यवाद, फिर बरा, आय ना, फिर बरके। हाँ। और अक्कु पवन उराँव, भाई पवन उराँव, कत्थम इन्ना ओंगलदय होले माइक अनम्यूट ननके। हेलो। हाँ, पवन उराँव। मेरा आवाज सुनाई दे रहा है? हाँ, आवाज सुनाई दे रहा है। आप कहाँ से बोल रहे हैं? मैं बोकारो, झारखंड, बोकारो, झारखंड। अच्छा, हाँ, चलिए, आज का जो विषय है, उस पर बात करिए। हमको कुड़ुख नहीं आता है, हिंदी आता है। हिंदी में बोलिए, हिंदी में विचार रखना है यहाँ पर। देखिए, जो दूसरा जाति में विवाह हो रहा है, उसका एक कारण क्या है कि अभी का जो चल रहा है बॉलीवुड, और जो धारावाहिक चल रहा है, जिसमें दिखा रहा है कि कॉलेज में जाता है लड़का लड़की, और जो भी लव वव का सीन है, वो एक कारण है। क्या होता है कि जब पढ़ने जाते हैं, बहुत सारा जो मूवी देखते हैं, मूवी में क्या होता है बेसिकली कि हमारा जो प्यार वार का होता है, प्यार हो जाता है ऐसे वैसे, तो जब बच्चा रहता है किशोर अवस्था में, तो थोड़ा सा क्या होता है कि भटक जाता है, वो एक कारण है। दूसरा कारण क्या है कि मेरा घर झारखंड में है और मेरा बहुत सारा रिलेटिव है, जिसको मैं देखता हूँ, तो वो लोग क्या करते हैं, रिलेटिव है, उराँव है, राँची में है, मेरा मामा घर है राँची में, फिर मेरा फुआ घर है, और भी इस तरह का रिलेटिव है, मेरा दीदी जीजाजी घर है बुंडू, राँची में। तो मैं देखता हूँ वहाँ पे भी बहुत सारा उराँव है, लेकिन क्या है, बहुत सारा उराँव जो है, वो कुछ काम करता नहीं। जो लड़का है, 20 साल उम्र है, 25 साल उम्र है, 30 साल उम्र है, वो काम सही से नहीं करता, वो दारू पीता है और दिन भर दारू पीने का काम करता है। यहाँ तक कि मेरा चाचा, वो दिन भर दारू पीता है, कुछ काम नहीं करता। सुबह दारू पीता है, शाम को दारू पीता है और वो दिन भर दारू पीते रहता है, कुछ करता नहीं है। अभी क्या है, इस तरह से क्या होता है कि जो लड़की है आजकल, आज के टाइम में क्या है कि पढ़ाई लिखाई हो रहा है, तो जो आदिवासी जो लड़की है, युवतियाँ है, वो लोग हिंदी में, इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं। वो लोग देख रहे हैं कि आदिवासी युवक जो है, वो कुछ काम सही से करता नहीं है, सही से नौकरी नहीं करता है, और ये सब नहीं करता, साथ में दारू भी जो है, वो बहुत ज़्यादा पीता है, अत्यधिक दारू पीता है। मेरा बहुत सारा रिलेटिव है, मतलब रिश्तेदार है राँची में, मेरा मामा घर में, मेरा मामा का खुद बेटा है जो दारू पीता है और कुछ अच्छा से काम नहीं करता है। मेरा मौसी का बेटा है राँची में, वो भी वैसे ही दारू पीता है, कुछ अच्छा काम नहीं करता है। तो ये सब एक चीज़ है जिससे युवतियाँ लोग देख रही है कि जो गाँव जो है युवक, वो सही से काम नहीं कर रहे हैं, प्लस दारू भी बहुत ज़्यादा पी रहे हैं, तो इसकी वजह से वो लोग सोचते हैं कि थोड़ा सा अच्छा अगर ज़िंदगी जीना है, तो वो अच्छा मतलब लड़का देखते हैं जिसके पास पैसा हो, नौकरी हो, घर हो, बार हो, बड़ा गाड़ी, बड़ा घर है और दूसरा जाति का है, तो कोशिश करते हैं कि किसी तरह से प्यार वार में पड़ के उससे शादी कर ले, तो ज़िंदगी अच्छा हुआ। ऐसा युवती लोगों का सोच है। और मैं खुद परेशान हूँ कि मेरे घर में जो है, लोग दारू पीते हैं, सिर्फ हम एक ऐसा है जो दारू नहीं पीते हैं। तो दारू अगर पीता है तो ठीक है, अगर वो कंट्रोल में पीता है तो ठीक है, अगर वो कंट्रोल में नहीं पीता है, वो खराब है। मेरा यही कहना है कि अगर आप पीते हैं दारू, उराँव आदिवासी समुदाय में दारू पिया जाता है, ये परंपरा है, लेकिन वो एक नियंत्रण में होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप दारू के नियंत्रण में हैं, आपको दारू को नियंत्रण से पीना है। तो ये एक बहुत बड़ा मुझे लगता है कि कारण है। और दूसरा कारण क्या है कि हमारी जो संस्कृति है, आज की जो मॉडर्न पढ़ाई है, उसमें आदिवासी संस्कृति या समुदाय का कहीं कोई जिक्र नहीं होता है। यहाँ तक कि मेरा घर में जो है, कोई कुड़ुख नहीं बोलता है। हम कुड़ुख सीखना चाहते हैं, लेकिन फिलहाल अभी क्या है कि हम प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं, सर्विस इंजीनियर है, इधर एक उड़ीसा में अभी हम नौकरी कर रहे हैं, भुवनेश्वर में रहते हैं, सर्विस इंजीनियर है, एक मतलब मल्टीनेशनल कंपनी है, जर्मन कंपनी है, वहाँ पे हम इंजीनियर है। तो हमको थोड़ा टाइम नहीं मिलता है पढ़ने के लिए, और अभी क्या है, थोड़ा एक वैकेंसी निकला हुआ है झारखंड में जूनियर इंजीनियर का, जिसका हम तैयारी कर रहे हैं। तो हमको टाइम नहीं मिल पाता है, मतलब सीखने के लिए। हम किताब उताब भी ढूंढ रहे हैं कुड़ुख का, बट अभी मिल नहीं रहा है, तो इसलिए हम सीख नहीं पा रहे हैं। और मेरा घर में भी क्या है कि हमको कुड़ुख का ज्ञान या भाषा का ज्ञान नहीं दिया गया, जिसकी वजह से हमको हिंदी आता है और हम कुड़ुख नहीं बोल पाते। मेरे घर में भी थोड़ा सा हमको आदिवासी संस्कृति उतना ज्यादा सिखाया नहीं है, बट अभी धीरे धीरे हम सीख रहे हैं। तो मेरा यही विचार है आज का। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। आपके कहने के अनुसार एक ये मूवी एक कारण है, और दूसरा नशा पान। नशा पान, हमारे उराँव समाज के बहुत सारे लोग, विशेषकर युवा लोग, नशा पान में डूबे रहते हैं, नशा पान करते हैं। इस वजह से भी कई लड़कियां विवाह करना नहीं चाहती हैं और फिर उनका रुझान कहीं और चला जाता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको, बहुत उत्तम विचार। आप जैसे युवा लोगों से ये विचार सुनने को मिला। बहुत बहुत धन्यवाद आपको पवन उराँव जी। अब चलते हैं। अच्छा, एक, हाँ, बोलिए। एक और मैं बात बोलना चाहूंगा। देखिए, आदिवासी समुदाय में लोग दारू पीते हैं, आज से नहीं पी रहे, ये सदियों से पी रहे हैं, ठीक है? और ये पीते हैं तो एक नियंत्रण तरीका से पिए, क्योंकि मेरे खुद, मैंने देखा है कि दारू पीने के बाद लड़ाई झगड़ा भी होता है। तो बस मेरा यही है कि आदिवासी समुदाय के जो लड़के हैं, वो दारू पिए, नियंत्रण तरीके से पिए, काम सही से करे, ठीक है? तो मुझे नहीं लगता है कि जो युवतियां है, मतलब, दूसरा कुछ, दूसरे जाति के लिए वो ऐसा कुछ उनका दिमाग में आएगा, ये चीज थोड़ा कम हो जाएगा। मेरा यही है विचार कि जो बहुत ज्यादा दारू पी रहे हैं, कुछ काम सही से नहीं कर रहे हैं, वो मेरा कंक्लूजन है। मेरा मतलब कि बहुत ज्यादा दारू पीने का ये भी एक कारण हो सकता है, कारण है। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, तो अक्कुन नम्है गुसन फिल्मोन एक्का एथरआलदस। भइयो, नीन निंग्है परिचय चिके तनी सुन, एकसते बरचका दय, और अक्कुन जो विषय रई, पेल्लर जोंख़र की बेंजरना के पक्ष नू, अदी की गैर जातिर ती एन्देर की बेंजरनर, कारण एन्देर रई, अदी अत्रु एन्देर दुष्परिणाम मनो, दिक्कत एन्देर मनो, और इत्तु एकासे बछरओर, इदी बारे नू तेंगके। ओर्मारिन जय जीसु। एन फिल्मोन एक्का, दिल्ली ती बआलदन एन। तो इन्ना ता विषय नू एन इदिम बआ बेद्दन एन कि अक्कुन ता शिक्षा ही मुताबिक नू नम्है जे कुके ख़द्दर जे मला आर कटिक ज्यादा पढ़चर लिखचर चिच्चर, मतलब कि आर ही पढ़ाई ही स्तर जे मला जोंख़र ती थोड़ा ज्यादा रई। आ हिसाब ती आर नुकरी चकरी नू हर अच्छा अच्छा बढ़िया बढ़िया पोस्ट नू आर रअनर हर, आर नलख ननर। तो आंगे ती आर गे एन्दरा मनी कि तम्है मैचिंग ही जो मतलब तम्है पसंद लायक जो मतलब जोंख़र नम्है समाज नू मतलब कि आर बेद्दा पोल्लनर हर। हाँ, और जा आर एसन नलख नन्नर असन मतलब कि जना आर गे, आर ती आर मतलब कि मोहरनर कानर। नम्है कुके ख़द्दर का नम्है, मतलब कि, आलर एन्दरा हिकनर कि बहुत सीधा साधा रअनर, आंगे ती आर दूसरा जैतर आर आरिन, मतलब कि, ओन की तनु बाचा बझाबअनर, या तो मतलब कि आरिन मोहनर की, और आर तम्है तरा आर दिन हननर चिअनर। तो पहला कत्था एन्दरा हिके कि शिक्षा ही हन्नी ती, शिक्षा नू मतलब कि नम्है कुके ख़द्दर कटिक जोंख़र ही मुकाबले थोड़ा ज्यादा रअनर, ज्यादा मंजर केरर पढ़चका लिखचका नू, और नुकरी नू अच्छा रअनर, और जोंख़र जे मला, जोंख़र ही शिक्षा स्तर जे मला थोड़ा सा कम रई और नौकरी अक्कुन उतना मतलब कि गवर्नमेंट नौकरी बहुत कम आलर ख़क्खरनर, आंगे ती मैचिंग मा ख़क्खरी। दूसरा कत्था एन्दरा हिके कि जैसे अक्कुन जे अक्कुन इस्तेक पहले बाचस कि ओन्ना मोख़ना नू जैसे झरा दारू नू बग्गे नम्है आलर मतलब कि चुहुल उइनर, आंगे ती हूँ कुके ख़द्दर बहुत, कुके ख़द्दर मतलब कि आ कत्थन दिनर मा पत्तन। हाँ, तीसरा कत्था एन्दरा हिके कि थोड़ा सा नम्है आलर मतलब कि जना एन्देर बओत कि धार्मिकता नू जेन मतलब कम रअनर, आंगे ती आर एन्दरा सही हिके, एन्दरा गलत हिके, या तो नम्है संस्कार नगत मा ख़क्खरा, आ हिसाब ती आर अन्नू आर ख़ोख़ा रअनर। हाँ, स्पिरिचुअल मतलब कि जना हनी दा, स्पिरिचुअलिटी नू। तो आंगे ती आर गे उतना पता मल्ला कि भाई एकासे एंगा गे कुके चाजना रई, एकासे एंगा कुक्कोसिन एरना रई। आद गा मतलब कि निंग्है और एंग्है मतलब कि सोच विचार ती मा मनी, जैसे कि नम्है बाइबल भी कि शादी मतलब कि जो ना स्वर्ग में रचाई जाती है और पृथ्वी पर जो है ना वो लोग खुशियां मनाते हैं, आनंद मनाते हैं। तो आ कत्थन अख़ना जे मला नमा गे धर्मेस ती अख़ना चाहिए, धर्मेस ती नमा गे मतलब कि जना मेन्ना चाहिए कि आस ही एन्दरा विचार, आस ही एन्दरा प्लानिंग। नाम नम्है ती प्लानिंग ननदत, आंगे ती नाम फेल ननदत। बस ई तीन ठन कत्था बस। बहुत बहुत धन्यवाद भइयो, दिल्ली ती बरचकय और बहुत बढ़िया विचार उइकय। अक्कु एन मेख़दन भाई थॉमस सिन। हेलो। हाँ, जमारिन जोहार। एन कत्थन मेनादन, एंग्है तरती एन एतरम बआ बेद्दन कि नाम कुँड़ुख़त, अगर नम्है कुँड़ुख़ पहचान अपन नाम समझारओत होले एन बअदन कि नाम नेखय ती हूँ कम मइलकत बा। नाम, मतलब, नम्है नू कुँड़ुख़ पहचान अपन नाम गौरव ननोत, तो नाम नेखय ती हूँ कम मइलकत, और नम्है नू कोई कमी मल्ला, उर्मी क्षमता रई, सुंदरता हूँ रई, और क्षमता हूँ रई, बुद्धि हूँ रई। इदन नाम समझारओत होले नन्नर तरा आकर्षित मल मनोत बा। ओन्टे का पहचान, नम्है कुँड़ुख़ पहचान अपन, नम्है समाज नू बढ़िया बढ़िया आलर रअनर। ईद ओन्टे पहला कत्था। दूसरा कत्था एन्दरा हिके, नाम शारीरिक सुंदरता तरा ज्यादा कादत बा। तो शारीरिक सुंदरता थोड़ेक उल्ला ही हिके। तो शारीरिक सुंदरता तरा नाम आकर्षित मनदत। तीसरा कत्थन एन बओन कि जिंदगी एन्दरा हिके अदन कटिक गहराई ती नाम समझारआ पोल्लदत। शारीरिक सुंदरता ती संबंध गा मनी कि नन्ना जैतियर संगे, लेकिन आद बग्गे उल्ला स्थायी पोल्ली रआ। अगर जिंदगी ही सार्थकता, आद ही जो गहराई रई, अदन नाम समझारओत होले शायद नाम नन्ना जैतियर संगे नाम अतरा बग्गे मल कोत। अदी ती एन बअदन कि जैसे युवा आलर रअनर होले अबड़ारिन सेमिनार गुट्ठी माध्यम ती, यानी जिंदगी ही एन्दर मतलब मनी, वैवाहिक जीवन एन्दरा हिके, इबड़ा गुट्ठिन समझा गे सेमिनार गुट्ठी अगर चालू ननोत, नम्है जो बुद्धिजीवीर ती इबड़ा गुट्ठिन संचालित गुट्ठिन ननोत होले नम्है जवान युवक युवतीर और बढ़िया समझारआ ओंगोर, जीवन ही मतलब समझारओर। विशेष करके का जिंदगी अपन मल समझरना और बाहरी चकाचौंध अपन बग्गे महत्व देन चिअना। आध्यात्मिकता अपन कम एरना बा। मतलब स्थायी खुशी एन्दरा चिआ ओंगी, अदिन नाम कम एरदत और बाहरी जो खुशी ची, पैसा कौड़ी, रूप रंग, अदिन बग्गे एरदत। एतरे बआ बेद्ददन एन। हाँ, हेलो, एन बआ लगकन, नीन एकसते बआ लगदय? हाँ, तो होशंगाबाद ती बअदन। हाँ, होशंगाबाद ती, अच्छा। आदिवासी छात्र संघ। हाँ, मेंदरा लगी सर, मेंदरा लगी। हाँ, तो आदिवासी छात्र संघ निंग्है आईडी तेंगा लगी, तो निंग्है परिचय चिके थोड़ा सा, और आदिवासी छात्र संघ नू एन्दरा रअदय, मेंबर हिकदय, कि पद गुट्ठी नू रअदय, अदिन तेंगे। एंग्है नामे तो नीरज उराँव, मतलब, एन, मतलब, आ नामे ती, मतलब, एन यूट्यूब ओन्टा चलाबआ लदन। इसलिए, मतलब, आदिवासी छात्र संघ उइका रअदन। तो आदिवासी छात्र संघ नू इन्द्रिम पद गुट्ठी रई, इन्द्रिम शाखा भी अध्यक्ष सचिव गुट्ठी इन्द्रिम एन्ने, चाहे स्टेट कमेटी, चाहे केंद्रीय कमेटी एन्ने गुट्ठी मनी वाला कमेटी। तो अन्नु इन्द्रिम पद गुट्ठी रई निंग्है? अन्ने बेसे ओन्टा एकदा हूँ पद मल्ला, मतलब, एंग्है घोख रहचा कि एन यूट्यूब चलबोन तो एन्देर नामे तुरु चलबोन। तो घोख उइकन कि एन्ने नामे तुरु चलबोन तो, मतलब, चलना चाही, बअर के एन अपन यूट्यूब नामे अदिन चिचका रअदन। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ओ। मने पहले भी बाचका रअदन, काहे कि एंग्है नीरज उराँव नामे, एंग्है लोहरदगा क्षेत्र ती। अच्छा, अच्छा। हाँ। तो और को कत्था एन्दरा तेंगा बतलते? जे कि एन तो पहली बार इन्ना जुड़कन, बहुत पहले ते अख़आ लगकन कि एन ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड ती लगभग 2.5-3 साल मंजा केरा एंग्है अख़ना। जब ती एन इंटर नू रहचकन, आब अक्की तिम एन अख़आ लगदन ई जे चैनल, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल, अदिनुम एरा एरा कि एन हूँ पद्दा खेप्पा नू कुँड़ुख़ कत्था कछनखरआ गे ओरे नंजकन, सिखरआ लगदन, और सिखबआ लगदन हूँ एंग्है छोटे कुना लूर कुड़िया, अब एकल विद्यालय कुल्लरका रई, तो अदिन अय्यम कुँड़ुख़ ख़द्दारिन सिखबादन और पढ़तादन गुट्ठी हूँ। बहुत बढ़िया। तो इन्ना ता जे विषय रई कि नम्है समाज नू, कुँड़ुख़ समाज नू ढेर बग्गे आलर पेल्लर जोंख़र नन्ना जातियर गने बेंजरा। तो अत्तु अदिगे पत्त नू नीन एन्देर बआ बेद्दय? सामान मामान हमको बता दीजिए, हम हटा देंगे। मतलब जे भी, मतलब, अक्कुन जे बाचर कि नशा, नेकिम बाचर कि नशा नन्नर, ख़ने मल बेंजरनर कुँड़ुख़र गने, कुकोयर नन्ना जातियर तरा कानर, पसिन मा नन्नर। अरे एम अगर आयो बाबर दिम अगर कुकोरिन बढ़िया ती, दव ती, हनी ननोर, लूर लच्छन चिओर, तब तो अरखी झरन मा ओनोर। अगर आयो बाबर दिम मा हनी सेपरेट ननोर ख़द्दारिन, तो आर छोटे छोटे तिम आर बिगड़ारनर कानर, सेल मतलब कुकोयर हूँ आरिन मल पत्तानर। कि एंग्है पद्दा नू दिम अक्कुन छोटे सन्नी सन्नी रअनर जे 8 साल, 9 साल गही रअनर, आरिन मतलब आयो बाबर ने हूँ ध्यान मा चिआ लनर। बारंबार बअदन कि आर गही आयो बाबर गने हूँ बअदन कि इरिन ध्यान चिआ, अक्कुन तो ईर गही पढ़ना लिखना गही बेड़ा रई, ध्यान चिओर तब तो नम्है आलर सुधरारोर। अरा कि हाँ, बहुत, और इन्ने कत्था पसर किरी का मुंजरा। कुन तो ना पहली बार मतलब बचकर अदन तो तनसन धकचुक मनी, तो कुन बाद में और अगर मौका ख़क्खरो ले। अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद निंगा के, और फिर बरके एन्ने मनो गुट्ठी मझी मझी नू मनो। हाँ। तो बरके और एन्ने पार्टिसिपेट ननके। धन्यवाद निंगा के, और नम्है गुसन रअदस वनप्लस नॉर्ड। इदिन दीपकस दिम हिकदस लग्गा लगी। हाँ, दीपक हिकदस सर, एंग्है संगीस दिम। ओ, अच्छा, अच्छा, आस गही कने का मंजा केरा बा। मतलब एम दुयो झनर ओन्टा पद्दा ता दिम हिकदम। अच्छा, अच्छा, उल्टी पद्दा बा, उल्टी पद्दा। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, रेडमी, रेडमी निंगा के मौका। हेलो। रेडमी। Hello. हाँ, हाँ, निंग्है कत्था, ओ इके सन। Hello. हाँ, मेंदरा लगी। जोहार, ओर्मारिन जोहार। हाँ, जोहार, जोहार। एन भोपाल ती बअदन। जोहार, भोपाल ती बअदन। अच्छा, नजारियुस बअदय? नजारियुस? आओ, आओ। अरे भैया, टोपी अच्छा का देखन मल। हाँ, निम्है उर्मी कत्था मेंजकन, ते इन्ना ता जो विषय हनी अनुसार, एन, इन्ना ता विषय अनुसार जो नम्है असली मुद्दा ती नाम काफी भटकार कादत बा, एन्ने लेखन जो बहुत बहुत सारा कत्थन मेंजकन बा, अन्नु कुछ कुछ आलर इन्ना ता मुद्दन टच नंजर बा, और कुछ आलर अत्रा इत्रा हनी नंजर बा, लेकिन नम्है बेसिक मुद्दा जो एन्दरा रई अदिन पवन उराँवस कुछ टच नंजस, हिरमोन एक्कस कुछ टच नंजस, और रीता सिसिलिया बेक कुछ टच नंजा। अबड़ा कत्थन के एन हल्का सा दोबारा यानी दोहरादन बा। एन्दरा मनाली कि नम्है जो कुँड़ुख़ ख़द्दर जो है, कुक्को ख़द्दर, नाम ना अरी ना ध्यान मल चिआदत, कुक्को ख़द्दर ही पढ़ाई लिखाई नू ध्यान मल चिआदत, और अरी ना पढ़ाई लिखाई मनाली, ना अच्छा नौकरी लग्गाली। आ चलते आ कुकेर जो है, बहुत अच्छा पढ़ा लिखानर और अच्छा अच्छा जॉब नू कानर और तम्है अनुसार मैचिंग जो बेद्दानर और पोल्ला बेद्दानर। अदगे नाम जो है कुकेर गा पढ़ा लिखानर और तम्है अनुसार मैचिंग बेद्दानर, लेकिन पोल्ला बेद्दानर, अदगे आर नन्ना जाइत कानर। अदी संगे संगे ओन्टे बहुत सारा हनी नम्है एड़पा मझी नू, परिवार नू, ओन्टे नाम हनी भेदभाव उइदत। एन्दरा भेदभाव उइदत, भले कुक्को ख़द्दस मा पढ़ोस लिखोस, लेकिन आसी हिस्सेदारी उर्मिन ती बग्गे रई, और कुकेन गा नाम बअदत कि आदिन बिसोत, आदी हिस्सेदारी कुछ मल्ला। तो ईद ओन्टे नाम हनी कुक्को कुकेर ही बीची नू ओन्टे भेदभाव उइदत। इदी संगेम संगेम नम्है हर एक एड़पा नू पद्दा नू ओन्टे इन्नेला जो बहुत गलत प्रचलन चलकी रई पार्टीबाजी ही। आ पार्टीबाजी एन्दरा है के ख़द्द ख़र्रर एरनर, क्योंकि एड़पा नू रोज अरखी झरा होटी ओनानर, और अरखी झरा इबड़ा रई कुँड़ुख़र ही चाल देवे के, और ताम गा डुबरनर, नमन हूँ डुबाबअनर, ईद ओन्टे अरखी झरा ओन्ना ही, एड़पा नू ख़द्द ख़र्रारिन मझी नू ओन्ना ओन्टे बहुत गलत उदाहरण ख़द्दर मइय्याँ पेश मनी। इदी संगे संगे अक्कुन एन्दरा बअना लगी कि नाम जो है अपना ख़द्द ख़र्रार गे ओन्टे मतलब कि कुँड़ुख़ सभ्यता बहुत का कुँड़ुख़ संस्कृति नाम चिआ पोल्ला लगदत। अदगेम इबड़ा ही हनी दुस्बर इदी इबड़ा चलते आ कुकेर जो है अब तमन जो है ओन्टे प्रकार से छिड़का एरनर और आर नन्ना तरा जो अक्कुन बहुत कुछ आलर बाचर एरिया बाचर कि नन्नर मइय्याँ इबड़ा चल कुछ चीजन बेद्दना। अदगे अदी निराकरण गे हूँ दो चार शब्द बअदन बा। नामा गे ख़द्द ख़र्रारिन अगर नेका गे सवंग रई, आरिन मतलब आर जो है ख़द्दारिन सन्नी ती प्राइमरी या मिडिल स्कूल ती बहरी दूर दराज नू अच्छे संस्था नू पढ़ा लिखा गे तइयो, होले असन कुक्को ख़द्दर जो है अच्छे से पढ़ो लिखो और आल मनोर ती रखो। इदी संगे संगे जो एड़पा नू अगर नाम पार्टी साटी उइदत होले नाम ऐसे व्यवस्थित तरीके से उइयो पार्टी साटी कि ख़द्दर ही असन कुछ भी एंट्रेंस या आर ही कुछ ही सेवा, ना कुक्को सकते कि ना कुकेन इदिन ओन्द्रआ चा, अदिन ओन्द्रआ चा, एन्ने होती नमन मान पेसना चाहिए। और ख़द्दारिन जो है जैसे बाचकन कि सन्नी तिम आरिन संस्कृति या सभ्यता होटी ही नमा गे सिखाबअना पड़ारो। और जब लड़का अच्छा पढ़ो लिखो, अच्छा नौकरी ननो, होले कुकेर गे इबड़ा समस्या मा मनो के अपना समाज नू कुक्कोरिन मतलब कि फसदा अंगोर, बेद्दा अंगोर। इदी संगे संगे नमा गे कुकेर गे हूँ मतलब कि अपना जो भी नम्है एड़पा नू जो भी संपत्ति रई, प्रॉपर्टी रई, अदी साझेदारी आरिन हूँ कमना पड़ारो। ताकि कुकेर गे अपना जो हीन भावना कभी मा कुन्दरो। अदगे नम्है एन जे कत्था बअदन बहुत कुछ आलर ने ईरकादन इबड़ा होटी हकीकत ही के और मनी, लेकिन नाम जो है बिड़दो बिड़दो तरा कालग आस आर फासाबाचर, ईर फासाबाचर बअना नू कादत, लेकिन नम्है वास्तव नू नम्है एड़पा नू जो एन्दरा चीज नू सुधार नन्ना रई, नम्है परिवार नू एन्दरा चीज नू सुधार नन्ना रई, अबड़ा कत्थन नाम मान हनी नन्ना रई। अदगे ओर्मर ती एन एतनेम आग्रह ननोन कि अगर नाम कुके नन्ना तरा मतलब कि बुंगना ही या नन्ना तरा अदी झुकाव अबुन हनी नना बेद्दत होले नम्है एड़पन, नम्है परिवार, नम्है पद्दन सुधरो। और कुक्कोरिन पढ़ाबआ गे विशेष रुचि होओत, ताकि कुक्कोर अच्छा से पढ़ो लिखोत, ताकि कुकेर गे जो तम्है जो जुड़ी पाती ही चुनाव नना गे कोई समस्या मा मनो। एंग्है तरती एतरेन बअदन, धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद नजारू सेक्का भाई, हनी भोपाल ती बआ लक्कय। और निंग्है विचार ती मोटा हिसाब ती एंगा ओर तक चीज एथरा कि नाम कुक्को और कुक्को नू एकअम किसिम की भेदभाव अम्बोत उइया। आरिन एकदम बिल्कुल बराबर की दर्जा चिओत और बराबर आर गे इज्जत चिओत। और हुरमी चीज नू आरिन मने बराबरी एरोत एड़पा नू। और ओन्टा चीज एन बआ बेद्दन कि नाम जे ख़द्दर मइय्याँ बिल्कुल फ्री उइदत चिदत। स्वतंत्रता कुद्दा नुंगा गे, सिनेमा एरा गे, बजार हाट काला गे, चाहे नला बेचा गे, बेंजा पाही गे, बिल्कुल स्वतंत्रता चिइदत फ्री। माख़ा कानर चाहे उल्ला कानर, माय बाप गे कोई दंद मल रई, चिंता मल रई। तो इदिन थोड़ा सा नमा गे ध्यान चिअना पड़ारो कि एंग्है ख़द्दस एकसन कालदस, आस गने ने रई, आर गे एन्देर सिक्योरिटी रई, इबड़ा गुट्ठिन नमा गे ध्यान चिअना पड़ारो। एकदम फ्री मल उइयोत। खट्टा खुड़ून एरा, चाहे नन जातियान एरा, आर फ्री कभी मल चिअनर तम्है कुके ख़द्दर गे विशेषकर। तो एन्ने ती हूँ ख़द्दर गुट्ठी बहुत बिगड़ारनर और आर का नन्ना जाइतर गने आर गही प्रेम संबंध चाहे लव अफेयर्स गुट्ठी मनी। इबड़ा गुट्ठी नाम अयंग बंगर गे एड़पा ता आलर गे ध्यान चिअना मनो, क्योंकि बिल्कुल स्वतंत्र अम्बा उइया चिआ, कि ख़द्दर एकसन कालनर, एकसन रअनर, बरचर का मा बरचर, अदी कोई चिंता और फिकिर मल रओ। इबड़ा ध्यान चिअना चाहिए, नाम कुँड़ुख़ ता आलर गे, आदिवासी आलर गे। धइन बअदन नजारुस भाईस गे। अक्कु नम्है गुसन रअदस राजेश भाईस। बहुत घड़ी ती इंतजार नना लगियस। इन्ना राजेश भाईस ती कत्था। Hello. राजेश। Hello. Hello. हाँ, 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 भैया। हेलो। हाँ, हेलो। हाँ, सभी को जोहार दादा। जोहार, जोहार। जोहार है। और सबसे पहले तो आप लोगों को धन्यवाद करते हैं कि मतलब आज एक ऐसा प्रोग्राम रखा कि जिसमें हम लोग आदिवासियों के सुधार हेतु कुछ मतलब आपस में हम लोग तर्क वितर्क कर रहे हैं। और हम माफी चाहेंगे आप लोग से कि हमको ना अपना भाषा तो आता ही नहीं है, ना मतलब कुड़ुख आती है, ना मुंडारी आती है, जबकि मिश्रित उसी क्षेत्र का रहने वाला हूँ मैं, मतलब रांची कांके का रहने वाला हूँ। आप लोगों का, जो आप लोग इतना अच्छे से मार्गदर्शन कर रहे हैं और इतना समाज से संबंधित बातों को रख रहे हैं, मैं ध्यानपूर्वक, हालांकि कुड़ुख तो मैं नहीं समझता हूँ, लेकिन कुछ-कुछ बातों को मैं समझ रहा था, बोल तो नहीं पाता हूँ। लेकिन आज जो हम लोग के वर्तमान समय में जो परिस्थितियां हम लोग के सामने जो ऐसा उजागर होके अभी हम लोग के सामने हो गया है, ये एक चिंतनीय के विषय है। तो इस पर मैं थोड़ा सा अपना जो, मैं अभी तो युवा हूँ, आप लोग से बहुत ही मतलब सोच समझ में बहुत नीचे हूँ, तो थोड़ा सा अगर मैं, हो सकता है कि कुछ गलत बोल देता हूँ, तो थोड़ा सा मुझे माफी चाहता हूँ। अगर ऐसा कुछ ऐसा मतलब बोल दूँ जिसके किसी को भावनाओं को ठेस ना, अगर हम लोग समाज के प्रति अगर मतलब होता है तो। तो हम लोग का जो परिवार का अशिक्षित होना, परिवार में जब अगर हम लोग अशिक्षित है, अशिक्षा है, तो यहाँ पर क्या होता है कि गार्जियन अपने बच्चों को कुछ सही परवरिश तो देते नहीं है, और वहीं पर क्या होता है कि कुछ पढ़े लिखे लोग वहाँ पर आ रहे हैं, बाहरी लोग आते हैं और मतलब हमारी लड़कियों को मतलब बहला फुसलाते, लेकिन उनका एक ही मोटिव होता है कि हमारे आदिवासियों से अगर कोई रिश्ता, अगर संपर्क रहता है तो एक ही मकसद है, एक तो जमीन इनके हाथ से लेना है या तो दूसरे अगर वो नौकरी पेशा में है तो उनके पास, लेकिन वो उन्हीं के माध्यम से हमारे आदिवासी लड़कियों को फंसाते हैं लड़के, और नहीं तो किसी, मतलब कभी मेरा एक एक्सपीरियंस, मेरा देखा हुआ चीज ये सब है, आंखों देखा हाल है कि वो लोग सिर्फ जमीन के इस्तेमाल के लिए ही हमारे लड़कियों का इस्तेमाल करते हैं कि कैसे हम मतलब इनका जमीन को लें, कैसे आदिवासी समाज में घुसें इसको। तो एक अशिक्षा हमारे मतलब ये भी एक बहुत बड़ा हमारी समाज में, आदिवासी समाज में समस्या है, जहाँ पर अशिक्षित होने की वजह से हमारे वहाँ जैसे बाहरी लोग आ जाते हैं और ठग फुसला के हमारे लड़कियों को या तो उनके गार्जियन को बहला फुसला लेते हैं। दूसरी बात होता है कि एक गरीबी है, तो गरीब होने के कारण क्या होता है कि मतलब जिधर से अगर कोई अगर पैसा प्रलोभन भी दिया जा रहा है अगर बाहरी लोगों के द्वारा, तो हम लोग उसको तुरंत एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्योंकि हमारे पास पैसे उसे तो नहीं है अच्छी एक मतलब जिंदगी मतलब बिताने के लिए। तो उधर भी हम लोग तुरंत ही आकर्षित हो जाते हैं। और ये हम मतलब गार्जियन ये नहीं समझता है कि जो सामने वाला जो बाहरी व्यक्ति हमको इतना मतलब मेरे लिए सोच रहा है, तो किस उद्देश्य से वो सोच रहा है, क्या उनका मंशा है, वहाँ पर वो नहीं समझ पा रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर भी मतलब ध्यान देने की बात है हम सभी को, मतलब जो समस्या है और उसका निदान भी हम एक लाइन में उसी को वहीं पर कर रहा हूँ मैं। और एक है कि मतलब एक अभी जो अभी आप लोग देख रहे होंगे कि भाषा का बहुत अतिक्रमण चल रहा है। तो भाषा भी एक, जैसे हम लोग का जो भी झारखंड में हम लोग का क्षेत्रीय भाषा है, उसको मतलब हम लोग नहीं बोल पा रहे हैं। हम लोग सीधी तौर पर एक तो सादरी में चला ले रहे हैं, एक तो हिंदी में चला ले रहे हैं। मैं अपने आप को खुद दोषी मानता हूँ कि मैं भी मतलब अपनी भाषा को नहीं जानता हूँ, मैं भी एक दोषी हूँ उसमें से। तो भाषा का जैसे हम लोग विलुप्त हो रहा है, तो भाषा का एक दोषी हम सब पूरा समाज ही है। इसमें भाषा का हो रहा है प्रभाव ये कि जैसे बाहरी लोग हमारे यहाँ आ रहे हैं, लड़कियों को मतलब, उन्हें ये तो महसूस ही नहीं हो रहा, क्योंकि हम तो उन्हीं का भाषा बोल रहे हैं या तो हिंदी में बोल रहे हैं, तो उन्हें लगता ही नहीं है कि हम किसी दूसरे प्रदेश में हैं। वो अब आराम से हमारे यहाँ मतलब एडजस्ट कर जा रहे हैं हमारे बीच में। उन्हें कभी महसूस नहीं हुआ कि मतलब हम कहीं बाहर में आके बस रहे हैं। तो भाषाई अतिक्रमण, अगर यहीं पर अगर हम लोग अपनी भाषा को ही पूरा प्राथमिकता देते, बोलते, तो हमारे साथ में वो लोग संबंध रखने से भी परहेज करते। तो हम तो उन्हीं के भाषा को प्राथमिकता दे रहे हैं, हम उन्हीं के भाषा में बोल रहे हैं। जैसे केरला और तमिलनाडु में होता है ना, वहाँ जाने से कोई हिंदी नहीं बोलता, है ना? तो हम लोग को लगता है कि कहाँ आ गए, है ना? हाँ, हाँ, सही बात है। कहाँ आ गए? मैं भी गया हूँ उस चीज को, तमिलनाडु में गया था दो-तीन बार, तो वहाँ भी मैं इस चीज को फेस किया था वहाँ पर। और एक होता है कि हमारे समाज में एक नशापान, नशापान इतना मतलब हम लोग के समाज में मतलब जकड़े हुए हैं कि वहाँ से हम लोग निकल नहीं पा रहे हैं। नशापान का ये असर हो गया है कि मतलब हम लोग, हमारे जो युवा पीढ़ी है, खासकर युवा पीढ़ी, अब जो पीछे आ गए, पीछे छूट गए, तो उसको तो बात हम लोग नहीं करेंगे। जो मतलब युवा पीढ़ी जो आगे आ रही है, अभी आने वाले हैं और आ चुके हैं, यहाँ पर क्या है, नशापान में युवा पीढ़ी ज्यादा नशा की ओर दौड़ रहे हैं। वो पढ़ाई और शिक्षा से भी कुछ लोग दूर हैं, कुछ शिक्षित हैं, वो भी नशा में ही मतलब डूबे हुए हैं। तो और जो अशिक्षित है और जो कुछ नहीं कर रहे, वो भी नशा में कर रहे हैं। तो जो लोग मतलब देखा जाए तो अगर नौकरी पेशा में नहीं है और मतलब वो लोग नशापान कर रहे हैं, तो एक समाज के लिए एक बहुत ही घातक है। वो अपने आप को मतलब क्या बोलते हैं, एक परिवार चलाने, समाज के प्रति या तो परिवार के प्रति उत्तरदायी नहीं बन रहे हैं। तो वहाँ पर क्या हो रहा है कि लड़कियां देख रही कि शादी उनसे करने के लिए लड़कों से तैयार नहीं है, क्योंकि उनकी वो योग्यता हमारे लड़कों में नहीं रह गया है कि अपने परिवार का भरण पोषण वो कर सकता है। जिस कारण अगर कोई वहाँ पर दूसरे दिखता है, पढ़ा लिखा, कमाने वाला, मतलब अन्य जातियों का या अन्य समाज के प्रति, तो वो लोग, हमारे लड़कियां उधर ही आकर्षित हो जा रहे हैं, क्योंकि देख रहे हैं कि हम, मतलब जहाँ पर हम जिससे मतलब हमारा जीवन हमेशा के लिए बंधने वाला है, वो तो मतलब निकम्मा है, कमाए, हमारा सुरक्षित कर ही नहीं सकता है, परिवार अच्छे से चला ही नहीं सकता है, तो फिर उसके साथ हम रिश्ता संबंध बना के क्यों रखें? ये भी एक समस्या हमारे पीछे है। तो हमारे मतलब क्या बोलते हैं कि मतलब गार्जियन लोग को भी मतलब छोटे से बच्चे से भी मतलब उनको मतलब रोजगार के उन्मुख शिक्षित करना है। शिक्षा से ये मेरा ये मतलब विचार नहीं है कि लोग मतलब केवल नौकरी पेशा ही करें, व्यापार में भी आ सकते हैं, छोटे-छोटे व्यवसाय भी कर सकते हैं, मेहनत मजदूरी भी कर सकते हैं, लेकिन एक क्षमता उनमें होनी चाहिए कि अगर मेरा पारिवारिक जीवन बनता है तो हम अपने परिवार को अच्छी तरह से चला सके। मेरा ये कहना ये नहीं है कि मतलब आप नौकरी पेशा ही करो, मेहनत मजदूरी से भी आप परिवार का भरण पोषण कर सकता है। तो उनमें, हमारे लड़कों में ये मतलब क्षमता नहीं के बराबर है, तो जिस कारण से लड़कियां दूसरे तरफ भी आकर्षित हो जा रही हैं। और एक रही मतलब एक परिवार में मतलब क्या होता है कि हमारा आदिवासी बहुत ही सरल और स्वभाव किस्म के होते हैं कि अगर कोई उनके सामने बाहर या अन्य जातीय लोग अगर किसी प्रकार का बात रखें तो तुरते ही उन पर आंख मूंद के हम लोग विश्वास करते हैं। लेकिन ये हम ये नहीं जानते हैं कि सामने वाला व्यक्ति जो बोल रहा है कि किस मंशा से बोल रहा है, किस लिए हमारे पास जो भी मतलब प्रपोजल या रख रहा है तो क्यों रख रहा है। इस चीज में हम लोग आंख मूंद के हम लोग विश्वास कर लेते हैं और हमारी लड़कियां भी उधर ही विश्वास कर लेती हैं। उन्हें सब कुछ उधर ही संसार दुनिया दिखता है और अपना समाज तो कुछ दिखता नहीं है उन्हें। तो इन सब को भी मतलब हमारे परिवार में गार्जियन से भी हम लोग चाहेंगे तो कि मतलब परिवार से ही मतलब एक रोजगारोन्मुख शिक्षित करते हुए हम लोग, हमारे लड़का हो या लड़की, दोनों को मतलब हमको करना है। ये नहीं कि मतलब लड़कियां फोकस तो करेंगे लेकिन दोनों पर करेंगे हम, जो युवा पीढ़ी है वहां पर। और एक देखा जाए तो जैसे अभी मतलब गांव देहात क्षेत्र में देखा जा रहा है कि जैसे वहां के बच्चे शहर में पढ़ने के लिए आते हैं तो उन्हें तो शहर कभी देखे हुए नहीं होते, चकाचौंध की शहर का जिंदगी कैसा होता है, या तो शहर का जिंदगी या तो दूसरे राज्यों में जैसे पढ़ने लिखने के लिए जाते हैं तो वहां भी वो लोग मतलब वहां का चकाचौंध में इतने घुल मिल जाते हैं कि बाहरी दुनिया ही उनको सब कुछ लगने लगता है और अपना सभ्यता संस्कृति वहां पर पूरी तरह से अपना जो है वो विलुप्त हो जाता है। और इसका फायदा हमारे गैर आदिवासी लोग भी उठा लेते हैं और उनका तो मंशा एक ही रहता है, अगर लड़की नौकरी में है तो चलो इसको किसी तरह फंसा ले, ये फंसाने के नौकरी का सब तो हमको मिल ही जाएगा, प्लस उसी के माध्यम से आदिवासी, मतलब, वो क्या बोलते हैं, लड़की के माध्यम से जमीन जायदाद भी खरीदना शुरू कर देते हैं। लेकिन एक बात यही बात है कि लड़कियों में जो मतलब पढ़े लिखे हुए हैं और जो मतलब नौकरी पेशे में हैं, उनको इतना भी समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब सामने वाला किस उद्देश्य से हमसे इतना संपर्क रखे हुए है, क्यों हमारे साथ मतलब इतना पारिवारिक रिलेशन बनाना चाहता है। तो उनको भी मतलब सोच होनी चाहिए कि ये तो आ रहा है, तो इनको हम, मतलब सारा चीज तो हमारे समाज ने दिया, तो हम उसका फायदा अपने समाज को दे, ना कि दूसरे समाज को। उनको भी सोच होनी चाहिए। तो वो तो बाहरी दुनिया में ही मतलब लुप्त हो जाते हैं और मतलब उसी चकाचौंध में चले जा रहे हैं। तो खासकर यहाँ पर हम लोग जो आज का प्रोग्राम रखे हैं, तो खासकर हम तो यहाँ बोलेंगे, खासकर युवा पीढ़ी को, जो बीत गया, जो पीछे छूट गए, वो तो अब छूट गए, उनसे हम कोई उम्मीद भी नहीं कर सकते, लेकिन उम्मीद तो हम अपने आने वाले पीढ़ी को कैसे ठीक करना है, तो कौन करेगा? जो युवा पीढ़ी है, ठीक कर सकते, आने वाली पीढ़ी को वही, उन्हीं से विश्वास हम कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं, लेकिन उसको सुधार कौन कर सकता है? जो हमारे अभी प्रेजेंट पे हम लोग मौजूद है, यही कर सकते हैं। तो इसलिए तो मेरा मतलब मानना है कि शिक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ किया जाए, घर से, मतलब आदिवासी समाज में घर से ही, मतलब जैसे बोला जाता है कि प्रारंभिक पाठशाला हमारा घर होती है, तो घर से ही उनको सांस्कृतिक, अपने सभ्यता, संस्कृति, धार्मिक रीति रिवाज के वास्ते हमें एकदम कूट कूट के उनको ज्ञान देने की जरूरत है पूरी तरह से। और एकदम अपने धर्म समाज के प्रति इतना मतलब उनको मतलब दिमाग में इतना मतलब डाला जाए कि मतलब वो अन्य दूसरे तरफ की बारे में सोचे ही ना। और बहुत सारा अभी तो हम लोग, क्या बोलते हैं, गांव देहात में देखिएगा तो मतलब यही मतलब कोई अगर परिवार में, बहुत ही विषमताएं हैं हमारे परिवार समाज में भी, कि मतलब कोई बढ़ रहा है तो उसको गिराने का एक मंशा है, वो बढ़ रहा है तो उसको गिराओ, मतलब आपसी मतभेद हम लोगों के बीच में बहुत ज्यादा है। तो जिस देखता है कि मतलब लड़कियां कि हमारे समाज में इतना मतलब कुरीतियाँ फैले है, तो इससे कैसे निदान पाता? तो लड़की लोग भी चाहती है कि चलो हम एक सफल जिंदगी, सफल परिवार में जाए, अच्छा मेरा घर, लाइफ स्टाइल बढ़िया हो, रुपया हो, पैसा हो, धन दौलत, गाड़ी बंगला सब चीज हो, तो वो तो हमारे आदिवासी समाज में कम ही लोगों के पास होती है। तो वो चीज तो हम तो दे नहीं पाएंगे उतना, तो वो लोग इतने भावुक हो जाते हैं ऐशो आराम के लिए कि वो लोग दूसरे समाज के प्रति ही मतलब झुके हुए, झुक जाते हैं। तो ऐसे देखा जाए तो ऐसे तो बहुत सारा कारण है कि मतलब क्या मतलब हो रहा है। तो मेरा एक मानना है कि ऐसा भी है कि मतलब हम लोग जो यहाँ पर बात कर रहे थे कि ऐसा कानून क्यों ना लाए कि अगर कोई भी मतलब गैर आदिवासी समाज में अगर जा रहा है तो उसकी आदिवासियत वहीं पर खत्म कर दी जाए। और जो उनसे लाभ जो उनसे मिलता है वो भी पूरी तरह से कर, अगर मान लेते कि अनमैरिड कोई है और नौकरी वो प्राप्त कर चुकी है, नौकरी प्राप्त कर चुकी है और वैवाहिक वो गैर आदिवासी से कर रही है, तो उसी समय उसकी नौकरी भी खत्म हो जाना चाहिए, क्योंकि वो सारा फायदा तो हमारे आदिवासी समाज से वो लेके जा रही है और फायदा दे रही है वो अन्य दूसरे समाज को, तो उसकी वो भी उम्मीदवारी खत्म हो जाना चाहिए। ये मतलब एक, मतलब ऐसा मेरा सोच है, ये तो संभव नहीं है, लेकिन एक बात मैं जब यहाँ पर सभी मार्गदर्शक लोग मतलब मिले हुए हैं, मैं आप लोगों के साथ तो बहुत ही छोटा हूँ, तो मेरा एक मन में था इस प्रकार की बात, मतलब इसलिए मैं अपने मन की बात को मैं आप लोग के समक्ष साझा कर रहा हूँ। ठीक है दादा, तब ठीक है, मैं अपनी बातों को यहीं पर विराम करता हूँ। धन्यवाद। चलिए, जोहार सभी को। बहुत बहुत धन्यवाद राजेश उराँव भाई, आप कांके से थे और बहुत सारगर्भित विचार अपना रखे, जोशो खरोश के साथ आपने अपना उत्तम विचार को रखा, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी बातों से हमको लगता है कि जो गैर आदिवासी हमारे आदिवासी लड़की के ऊपर जो उसका रहता है, उसके पीछे कुछ ना कुछ स्वार्थ रहता है, कुछ ना कुछ मंशा रहती है कि हाँ, इसको हम करेंगे तो हमको ये फायदा होगा, यानी जमीन का मामला है, हमको जमीन मिलेगा, जमीन खरीद पाएंगे उसके नाम से। और एक चीज है नौकरी, नौकरी से हमको नौकरी वाली लड़की मिल जाएगी तो पूरा जिंदगी तर जाएगी मेरी, पूरा जिंदगी कट जाएगा, बढ़िया से कट जाएगा। और तीसरा कारण है चुनाव। चुनाव लोग को लड़की के माध्यम से, क्योंकि अभी आपने कहा रिजर्वेशन, काहे कि एसटी लड़की अगर गैर आदिवासी से विवाह करती है तो उनको वो पूरा सुविधा मिलता है जो पहले से उसको मिलता रहा है, माँ बाप को मिलता है। तो वो लोग उसके नाम से जमीन जायदाद खरीदते हैं, चुनाव भी लड़ाते हैं, यहाँ तक कि कोई पंच सरपंच तो बनते ही है, विधायक वगैरह में भी लड़ जाते हैं। तो ये सब दो तीन चीजें हैं जिसकी वजह से गीध नजर या तो गैर आदिवासियों का आदिवासी लड़कियों के ऊपर नजर रहती है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। तो जी, जी, तो धन्यवाद। और कोई भाई, अगर कोई बात छूटा हो तो आप रख सकते हैं, नहीं तो हम लोग बंद करेंगे। आप भाई कुलदीप, कुछ बोलना चाह रहे हैं? मैं अभी जितना भी मैं सुना, इसमें घूम फिर के वहीं पर लोग आ रहे हैं। हमें आज के समय में, अभी के समय में जितने भी चर्चा हुई, मैं हिंदी में बोल रहा हूँ ताकि सबको मैसेज चला जाएगा, क्योंकि इनमें बहुत सारे लोग उराँव नहीं जानते हैं, इसलिए मैं हिंदी में थोड़ा सा मैसेज दे रहा हूँ। हमें आज के समय में आत्म मंथन करने की जरूरत है। वो क्या चीज है? हमें इंटरनल कॉज और एक्सटर्नल कॉज, हमारे अंतरजातीय विवाह जो कर रहे हैं, गैर समाज के साथ जो विवाह कर रहे हैं, जातियों के साथ विवाह कर रहे हैं, उसका कारण का हमें पता चल गया। इंटरनल हो, एक्सटर्नल हो, बाहर के कारण हमें अट्रैक्ट कर रहे हैं, हम अंदर से ही हम सूझबूझ हमें नहीं है और हम अपनी कमजोरी से हम बाहर शादी कर रहे हैं। बाहर के लोग हमारा जंगल जमीन जे भी शोषण दोहन करने की कोशिश कर रहे हैं, नौकरी से लेकर के सभी। लेकिन हमारे ये जो परिवार के एक यूनिट है, ये परिवार एक, मैरिज जो एक छोटा सा इंस्टिट्यूशन है, और परिवार एक सबसे छोटी इकाई है। यदि परिवार ही, यदि शादी के समय ही ऐसे गड़बड़ हो जाएगा मामला और सही निर्णय लेकर के शादी नहीं करेंगे, तो वो लोग, उनका परिवार के भविष्य, हमारा समाज, उराँव समाज क्या देखेगा? इसलिए आज हमारे सभी उराँव भाई बहन, छोटे से लेकर के बड़े, सबों को जागरूक होना है कि हमें एक भाषा और हमारी जो संस्कृति है, उसको हम पकड़ के रखेंगे, तो हमारे ये जो कुँड़ुख़ भाई लोग, बहन लोग इधर उधर शादी नहीं करेंगे। शादी अपने जाति में ही होती है। मैं किसी ब्राह्मण से मैं शादी नहीं करूंगा, मैं तो अपनी बेटी को नहीं दूंगा। ब्राह्मण भी चाहेगा कि अपने ब्राह्मण की लड़की से शादी करेगा, ये तो सबको पता है। यहाँ पर नियम कानून लाने की जरूरत नहीं है। यदि अभी नियम कानून झारखंड में आ गया है कि यदि कोई आदिवासी या तो उराँव या तो ट्राइबल है, यदि गैर ट्राइबल से शादी करता है, गैर आदिवासी शादी करता है, तो ऑटोमेटिकली उसका आदिवासियत खत्म हो जाती है। वो तो सही है, लेकिन अब दलकन कि नमा गे एरना रई, नम्है भितरे, नम्है एड़पा भितरे, नम्है समाज नू एन्दरा मना लगी। दूसरा चीज, बाहरी एन्दरा मना लगी। बाहरी ता आलर एकालेखे नम्है हनन ननर, शोषण ननर, दोहन ननर। तो नमा गे कटी जागरूक मन्ना रई। इत्तुक नाम एकालेखे नाम कंट्रोल नना ओंगदत। नक्कुन नमा गे ट्रेनिंग, दुनिया भर ता वर्कशॉप लगाबअना ही जरूरत मल्ला। एसन रअदत असन किम अपन अपन परिवारन चेक नना, अपन अपन समाजन चेक नना, अपन पड़ोसरिन चेक नना, अपन मैरिज एसन मना लगी, शादी मना लगी, असन चेक नना, रीति रिवाज, पाही बेंजा, का लोटा अम्म मना ली, का डंडा खरना मना ली, असन किम सबसे पहले नमा गे, नम्है समाज ता आलर गे आरिन धरना, ताकि आर कंट्रोल मना ओंगोर, ताकि आर बाहरी बेंजरआ पोल्लोर। और यदि बाहरी बेंजरनर, होले आर ही बेंजा गे अमा काला, बॉयकॉट ना, ऑटोमेटिकली आर गे समझ नू चइल बरओ कि भविष्य पीढ़ी नू और एन्दरा खतरा आर गे पैदा मना ओंगो। कि तम्है ख़द्द ख़र्रारिन, या तो पति पत्नी ताम एकालेखे तम्है परिवार बसाबअनर, कुछ जना एकालेखे उज्जा ओंगनर। तो कटिक इल्चका रओ आर गे, ताकि अत्तुक आर एल्चोर की मतलब कि नम्है संस्कृति नू हेर्रोर की इति बग्गे नाम नन्नरिन ब्लेम मल ननोत, नन्नरिन बाहरी नाम दोष मल चिओत, नमा गे अपना इंट्रोस्पेक्ट नन्ना रई। इदिन बआ बेद्दा लगदन। बहुत बहुत धैन बअदन कुलदीप भइयो। और धन्यवाद। ई लेखा इन्ना ता नम्है जे कॉन्फ्रेंस रहचा बहुत ही सक्सेसफुल रहचा। और जेतना बरचकर रहचकर इसन, गोट्टे इंडिया ती बरचकर रहचकर और अपन अपन बहुमूल्य और कीमती विचार इसन चिच्चकर और ई जे नम्है कॉन्फ्रेंस नू उइका कत्था बहुत ही कीमती रई और नम्है कुँड़ुख़ समाज इबड़ा नम्है घोखन विचारन एरा ओंगो और अन्ने ख़द्दर, अन्ने जवान जुवाती ने जे गैर आदिवासिन बेंजरआ खतरी गे जे मुड़िहरनर आर ओंगोन अन्ने डहरे एकना ती पहले या दूसर गैर आदिवासी ती बेंजरना की सोचना ती पहले ओंगोन आर सोचओर का मानिम एम्है सीनियर आलर, एम्है कोहा आलर दादा अयंग बंग बगर कुँड़ुख़ कॉन्फ्रेंस नू एन्ने एन्ने कत्था बाचकर रहचर, आर गे ध्यान कालो और आर ई मुसीबत ती, आर गे जे भावी जीवन नू दुष्परिणाम मनो अदी ती आर बछरआ गे ओंगोर और नम्है समाज और नम्है कुक्को या कुक्कोय ख़द्द ख़र्रर, जकोर गही उज्जना दव लेखन आगे कुँड़ुख़ भरे परदा ओंगोर ने ओंगो। तो ओर्मा भइयो बगारिन, बहिनारिन, जवान जुवातिरिन ने पार्टिसिपेट नंजकर ई प्रोग्राम नू, कॉन्फ्रेंस नू, आरिन जिया ती धैन बअदन और ओ लगदन, ओ लगी। ओ लगी, धन्यवाद।